Sewwi-d lqahwa n Faru, azzel fell-awen, ad nessu tiqqit n lqahwa. Ad nernu ad nečč ciṭṭuḥ n la pâtisserie i d-wwin Ṣaliḥ u Rabaḥ. Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent. Ssarameɣ aql-aken-id akk tgerrzem, kunwi akk d twaculin-nwen, widak akk i yi-d-iṭṭafaren si yal tama, ad awen-d-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Di tazwara, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i widak akk i d-ittelḥaqen akkagina tura, ad awen-d-iniɣ azul wa ṣṣufa akk yes-wen ar la chaîne-agina inu. Donc, ad d-iniɣ, voilà, widak i mazal ur abonnés ara, ad ken-id-ɛerḍeɣ ad truḥem ad tabonnem u ad tḥemmlem les vidéos inu tiqdimin, même pas. Ad tḥemmlem la vidéo daɣen akid ara d-xedmeɣ akka ass-agi, ruḥ tura xemsa j'aime avant ad tkemmlem. Ass-agi-nni bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwet n lḥaǧa. Aṭas i s-iqqaren, win iɛeddan ad iɛeddi ad ixdem les vidéos, ad yili sur les réseaux sociaux, akka, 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 akka. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ d acu i ttxemmimeɣ, neɣ ad awen-d-fkeɣ mon point de vue ɣef annect-agi-nni. Aṭas i s-iqqaren, ad tiliḍ sur les réseaux sociaux, d ayen isehlen aṭas, aṭas. Yeshel maḍi. Normal, xem kan akka teqqar la vidéo, xem kan akka teqqar lḥaǧa, xem kan akka teqqar akka lḥaǧa. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, non. Ur yeshil ara. Xaṭer-nni, deffir n wannect-agi-nni, aṭas n leḥwayeǧ i tent-id-itebɛen. Tout d'abord, yal lɛebd, neɣ chaque personne ad textir d acu i tebɣa, d acu i tebɣa ad d-tehder, d acu i tebɣa ad texdem, d acu-t le contenu ad texdem. Kul yiwen, kan qqar akken yesɛa la liberté d'expression, akken i yebɣa. Netta ara yexdem. Après, yeggra-d widak i yeṭṭafaren, widak i yettabaɛen, widak i yettḥemmilen, neɣ widak ur yettḥemmilen ara. Kul yiwen daɣen ikid d acu i iḥemmel, d acu ur iḥemmel ara. Kul yiwen d acu d lgu-ines. Fehmi-yi-d. Donc, nekk ur zmireɣ ara ad kumpariɣ iman-iw ar walbeɛḍ, neɣ ad kumpariɣ iman-iw ar walbeɛḍ, neɣ ad kumpariɣ iman-iw ar walbeɛḍ nniḍen. Xaṭer kul yiwen amek i iḥemmel. Ur zzuzureɣ ara yid-wen yiwet n tmuɣli ɣef annect-agi-nni. Axaṭer nekk-id déjà lɛebd ma yella sur les réseaux sociaux, c'est vrai que ilaq ad yassumer derrière, ilaq ad iqbel deffir wayagi-nni d acu ara yeḍrun akkit. Ha-t-a. Daɣen nekk-id d l'image-ines, d l'image n lɛebd-nni. Amek-ik? Amek i tebɣiḍ lɛibad ad k-walin? Après kul yiwen amek yebɣa ad d-ifk l'image i yiman-is, bien sûr. Akken ara ilin widak i mura d-tɛeǧbeḍ, widak ad k-iḥemmlen, ara ilin widak ur d-tettɛeǧbeḍ ara, widak ur k-ttḥemmilen ara. Après, lɛebd ilaq kan ad yili fort, akken i neqqar akkenni, la personnalité-ines ad tili forte. Ad d-fkeɣ juste un petit conseil akkagina, widak, je ne sais pas, yebɣan ad xedmen quelque chose, neɣ akka, neɣ xedmen, bdan tura akkagi des trucs, des vidéos, des contenus sur, voilà, sur YouTube, sur Facebook, sur Instagram et tout. Ilaq ad teswejdem iman-nwen pour avoir une forte personnalité, akkagi yiwen ur k-itthuddu ara, yiwen ur k-ittqacaw ara. Xaṭer-nni, ma d-mmektiɣ ussan imenza, mi bdiɣ sur Instagram. Nwiɣ nekkini, mačči d acekr ad cekkreɣ iman-iw, mačči d skiddeb, d skiddbeɣ. Ur ḥemmleɣ ara les problèmes. Ur ttruḥuɣ ara, ma walaɣ lḥaǧa ur yi-d-teɛǧib ara, ẓẓabiɣ. Ttruḥuɣ ara ǧǧeɣ commentaire ifuḥen, ad regmeɣ lɛebd, neɣ ad neɛleɣ lɛebd, neɣ akka, neɣ akka, akka i ttwaxdameɣ. Am akken iḥseb-d Rebbi, llan aṭas n lɛibad yellan akka am nekkini. Nniɣ-as zeɛma ki d-vu k nekkini akka i ttwaxdameɣ, ba, lɛibad ur ttruḥun ara i d-regmen, ur ttruḥun ara i d-neɛlen et tout. Mais, d lekdeb. Ussan imezwura, aṭas n les messages i d-ttaznent kra n teḥdayin et tout. Ur sɛiɣ d acu i sent-xedmeɣ, ur walu, ad qqiment kan ceggɛent message ifuḥen, akka, akka, akka. Ussan imezwura yettqerriḥ-iyi lḥal. Qqareɣ-as amek, yerna d taqcict, yerna d taqbaylit, yerna akka, asbiṭu, a ṭaṭi, ṭaṭaṭa, mačči kan, api yettḥaza-yi wannect-agi, keččem yir lmux-iw. Et après, wa cwiṭ, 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 ṭaḥ. En tout cas, lḥemdullah, yella wergaz-iw rrif-iw i d-isefhamen kra leḥwayeǧ. Non, ur ilaq ara, ur ilaq ara akka, ur ilaq ara akka, parce que plusieurs fois i bɣiɣ ad croiser les bras, plusieurs fois ttruḥuɣ, acḥal ur d-ttbaneɣ ara plusieurs fois. Dayen, parce que makken i wen-d-sfehmeɣ, iwakken ad tiliḍ vraiment dagi, sur les réseaux sociaux, ilaq ad tiliḍ vraiment solide, ilaq ad tiliḍ tǧehdeḍ lmux-ik, ha-t-ah. Donc, nekkini, makken i d awen-d-nniɣ, ussan imezwura ur nwiɣ ara akkit leḥwayeǧ akk ifuḥen. Donc, de temps en temps, yettqraḥ-iyi wul-iw, yettqraḥ-iyi uqerruy-iw, qqareɣ-as ad ḥebseɣ plusieurs fois, i décidiɣ ad ḥebseɣ, ad supprimeɣ kullec, wa d ayen ad ḥebseɣ. Mais am akken i d awen-d-nniɣ, toujours argaz lɛali, toujours yettali rrif-iw, yeqqar-ak mačči d lɛibad ifuḥen, d yiwet la catégorie lɛibad ifuḥen, ara kem-isḥebsen ur txeddmeḍ ara ayen tḥemmleḍ. Sɛeddaɣ deg waṭas les obstacles, ur skiddibeɣ ara, aṭas n tewwura i d-ufiɣ bɣant ad yi-d-ɣelqent. Acu ara wen-d-iniɣ, xaṭer ma teẓram nekkni s Leqbayel, awer nwali lḥaǧa. Ma nwala annect-a, ad t-nerr d annect-it. Tatta akka tagi! Ah, tagi mačči d Ferruǧa, yelli-s. Ah, dayen tewweḍ kan ɣer Fransa, tbeddel, muqel-itt tiṭ-in. Teɛya tettɣimi dagi deg umizzab. Ah, amek i tuɣal? Jawha tzumiɣ la photo-yagi, amek i tuɣal? Ih, tuɣal tkeɛc. Ah, tani tani tṛebba, ih, amek i tuɣal i lebsa-yagi telsa akka? Bon, le pseudo-inu mačči d isem n ṣṣeḥ, ǧǧiɣ commentaire. Kemm ad as teqraḥt, terkiḍ dagi deg Behlal, tura tettelɛabeḍ-tt-id. Qqleɣ-tt-id. Wi iɛeddan kan ad ixmim iman-is sur internet. Lukan ad nexdem ula d nekkni iman-nneɣ sur internet, ad teẓrem acḥal n les vues ara d-nawi. Ha. Ad ɣ-yak ad d-sekneɣ ticcarin-iw. Coucou, j'espère que tu vas bien. Écoute, tura kan i walaɣ la vidéo-inem et tout, franchement, ur tesɛiḍ ara akk la féminité, vraiment, lukan d nekkini, jamais ad sekneɣ iman-iw sur les réseaux sociaux, ruḥ sser iman-im, vraiment, tu es n'importe quoi. الحبيبة قولي je t'aime، قولي je t'aime. Mais واش تهدر هادي؟ شنو هاد الكلمة؟ نخليها commentaire. يا بنت الناس، ما تهدريش بالفرشيطة، صحاب الفرشيطة. Ani a Kasimir, twalaḍ Ferruǧa tbehluli tnin-a. Ya tbehdayel, lukan d weltma i walaɣ akkenni sur internet, teẓriḍ ad as-kkseɣ aqerruy-is. Wellah ar tt-zluɣ deffir umeggar. Wellah ar tt-zluɣ deffir umeggar. Tbehdel taddart-nneɣ, tbehdel-aɣ, tesɛedda-aɣ nekkni d akk-nneɣ akk imuhen, txeccicin-nneɣ. Ula d tilḥifin-nneɣ. A teẓriḍ acu ad d-iniɣ, wellah, teẓriḍ ad taggareḍ d akk gma-s deg les commentaires. Ad iwali weltma-s af iman-is ɛlih. Ah, lukan, lukan weltma d tameṭṭut-iw ad txedem akkenni, ur tt-ttaǧǧaɣ ara ad tesnuffes. Zzama ad tt-ɛellqeɣ deg tmerrat. Dɣa ddmeɣ tilifun, rsul-as i gma-s deg Messenger. Kan zdat ur nesxdem l'interphone, teslemd acu ad as-iniɣ. Allô, ça va? Amek tettiliḍ, labas? Ka iɣ-walan, amek dinna lḥala n Marseille? Ça va akka kunwi? Ala, aql-i, aql-aɣ dagi di Paris, teẓriḍ akken, amek axeddim sans-papiers a sidi, zwaǧ ulamek. Ah, teẓriḍ ad ak-iniɣ, aḥkem cwiṭ weltma-k-nni. Atan nettwali-tt akk sur internet, wellah tbehdel taddart-nneɣ, la bezzaf, la bezzaf. Ḥakmi-tt a sidi, la, a Ssaɛid, nekk ttwaxdem tissit-inna, ini-as berka ur thedder ara fi Behlal a sidi. Bezzaf. Ata umessaj i as-ceggɛeɣ nekkini, ccher iɛeddan i d as-ceggɛeɣ. Ata. Ktebɣ-as, nniɣ-as azul, nniɣ-as wellah ma tettsetḥiḍ, ad kem-id-tas teqraḥt, tbehdleḍ taddart i Behlal. Ayɣer akkagi, ayɣer akka, ayɣer akkagi, ayɣer tḥeccmeḍ? Ma ttawḍen lɛibad ad ttdexxilen iman-nsen. Voilà. Wah. Allô, walaɣ yelli-s ɛemmi-k. Wah, ya tẓerḍ yelli-s ɛemmi-k. Wah, ya tẓerḍ weltma-k. Ya tẓerḍ. Kull sɛiḍ acu txedmeḍ deg wayen ifuḥen. Ur tettergameḍ, ur tenɛileḍ, txeddmeḍ juste ayen tebɣiḍ. Txeddmeḍ ayen tebɣiḍ, voilà. Tettmeslayeḍ timeslayt-ik, txeddmeḍ lḥaǧa i tḥemmleḍ, mais lɛibad toujours ad bɣun ad k-rẓen. Tikwal ma bɣun ad k-rẓen, ur ttruḥun ara directement ɣur-k keččini. Ad ruḥen ar tfamilt-ik, ad ruḥen ar twacult-ik, ad ruḥen ar lɛibad i tessneḍ. Iwakken akka ad ak-d-afen afus s wigad-nni. Xaṭer wigad-nni ma ruḥen ad ten-ǧǧen, bien sûr ad uɣalen ar ɣur-k. Am tussna n warẓaẓen, am akka yeqqar akken-nni. Tḥa tnǧeɛ tussna ad d-ffɣen akk. Ben, c'est ça. Hata. Donc, ass-agi-na, ad d-iniɣ tanemmirt akk i lɛibad i tt-isnecɛen, lɛibad akk i d-yuran les messages ifuḥen. C'est grâce à les messages-nni ifuḥen akkenni i yuɣal ass-agi-na vraiment forte, forte le caractère-inu, forte aqerruy-inu. Grâce ar wannect-nni akkit ussan imenzura jusqu'à présent, tura yuɣal am akken ad d-tiniḍ serreḥ i waman ad lḥun. Tikwal ad ttwaliɣ ad ttaḍsaɣ kra leḥwayeǧ. Qerḥeɣ s lɛibad amek i ttxemmimen. Ay ssiɛqa. Oh, on est en 2022, bientôt on est en 2023, lɛibad mazal-iten akka. Awa ad ččeɣ timilfayt i d-wwiɣ Nna Ṣaliḥa. Ad kkseɣ cwiṭ, ad iyi-d-yali cwiṭ n sskeṛ, axaṭer iṣubb-iyi sskeṛ ma d-mmektiɣ akk annect-agi-nni. D tisewham. Wellah ar d tisewham. Ssiɛqa. Tafeḍ yiwen ad as-yini ruḥeɣ ɣer Fransa, ad kkseɣ lḥif ɣef imawlan. Ma d-ikker netta deg libarg, ma d-ikker di tɣimi deg leqhawa, garru, ccemma. Ad iddem tilifun-is, ad ihder ɣef yessi-s medden, di patati, anda tegguḍ, anda tegguḍ. Lḥemdullah, leɛmer i serseɣ aqerruy n baba deg tlemmast, deg ubrid akken i neqqar, lḥemdullah. Là, je suis très, très fière de moi, lḥemdullah. Tanemmirt aṭas, aṭas i urgaz-iw. Xemɛel deg izemwen, xemɛel di lvidyu-nni, ttwara ara timengucin-iw. Wehmeɣ, teẓreḍ d acu tura wagi, tessneḍ, d acu, d tismin? Neɣ ad as-tiniḍ, zeɛma, amek i s-qqaren akken tura, d la méchanceté, d acu-t wagina? Tisewham, neɣ c'est un mélange? Teẓram udem n bnadem, tikwal ur yeskiddib ara. Kerheɣ ad d-lɛeb yiwen i d-taḍsa akka, taḍsa n wuglan. Kerheɣ. Ẓret belli ur tzemrem ara ad teskiddbem. Tzemrem ad teskiddbem s ucmumeḥ, neɣ akka s wawal. Ḥemmleɣ-kem, neɣ akka ḥemmleɣ, ttsuiviɣ-kem, ad d-tinim akk acu tebɣam, ẓret belli tamuɣli-nwen, allen-nwen, ma tent-id-waliɣ, ttwaliɣ-d leḥwayeǧ, ḥadret, ha, nekkini d tamrafeḍt, d tamrafeḍt, ẓriɣ, ẓriɣ, ttḥussuɣ-d. Ha, ttḥussuɣ ttxeṣṣireɣ. Mi ẓret belli allen n lɛebd neɣ tamuɣli n lɛebd, tettfeḍiḥ-iken-id, tettferric. Kerheɣ nekkini ad d-ihder yiwen, neɣ akkagina, ma waliɣ akkagina, voilà. Sin, tlata lɛibad. Bon, yiwen iban afo yettsuivi, wayeḍ-nni ad ixeddem kan akka. Ouais, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ouais. Fermit. Ay axir. Kerheɣ nekkini ddɣel-nni. Ouais, d ṣṣeḥ. Acḥal di leɛmer-im? Tesɛiḍ dderya? Mazal. Ci tettraǧuḍ? Ha? Zewǧet wargaz-im. Ur ẓriɣ ara belli tzewǧeḍ. Baka d lekdeb. Teẓram kullec. Je ne suis pas à l'aise ma walaɣ l'hypocrisie, lɛibad. Skiddibeɣ ara fell-awen. Ma walaɣ lɛebd ad yili akk normal, yessetḥa, itut iddem tilifun-is. Regarde. Hola, je suis avec Tafat Ussirem. Ah, ça va, Tafat. Ah, je suis très contente. Nanani, nanana, tpoze tilifun-is, tettxemmek. Quelle hypocrisie! Kerheɣ l'hypocrisie-agi. Ad iyi-d-tehdreḍ normal, ha-t-ah. Mais wakken akka i d-txemmeḍ, akken akka d-teddmeḍ tilifun-ik, ad taktiviḍ le mode-nni. Ouais, je suis cool, je suis avec Tafat Ussirem. Ah ouais. Tḥebseḍ. Ci twalaḍ, twalaḍ-iyi-d d akersi? Ha? Teddmeḍ kan akka, txemmeḍ la photo, twalaḍ-iyi-d, kuku, qqim dinna, non. Je suis un être humain, akken i neqqar akkenni. Voilà, ma maɛlic, ad xedmeɣ yid-m la photo, maɛlic, ad snapiɣ, ma maɛlic. Ouh, ouh. Je suis là. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, ur d-skiddibeɣ ara fell-awen. F leḥmala, f aṭas n leḥwayeǧ. Mais d acu kan kerheɣ, d acu i remarkiɣ, ttruḥun-d lɛibad. Voilà, azul fell-am a Tafat, ça va, ur kem-yuɣ wara, ḥemmleɣ ayen txeddmeḍ, amek mi n amergaz-im, ur ken-iɛan Rebbi, akka, akka, akka. Et la suite, maɛlic ad txemmeɣ yid-wen la photo. Oui, avec un très grand plaisir. Oui, il n'y a pas de souci, bien sûr. Ma qqimeɣ kan. Ad afeɣ yiwen ibedd zdat-i, ad t-id-xemmel la photo ad iruḥ. Mais qu'est-ce que c'est que? Mačči d ayla i d-twalaḍ dagina? Ur d-tufiḍ ara d la statue n Lamir Abdelkader? Neɣ ad iyi-d-tafeḍ din isem-is akken tura win, ad maqam ccahid, ad d-truḥeḍ ad txemmeḍ la photo, la pose, tu te casses. Oh, oh. Je suis pas une statue. Coucou, je bouge, je suis un être humain. Oh, oh, je suis là. C'est inacceptable akk. Wallah. Am akken i awen-d-nniɣ, voilà, tikwal nettḥussu-d lɛebd deg wallen-is, nettḥussu-d lɣugaɣ-is, même uccan, même, ṭṭfeɣ-n akkagina. Ṭip, ẓiḍ uganin pucci. Pak, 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 akk ula ttnadin akken tabelluḍt-nni. Abelluḍ-nni, mi tettnadi akken i winna. Anda i iwala akk abelluḍ-nni, ad xemmen akka i iwar xuxen-is akken ili. Lɛibad, kra lɛibad, imir ad d-iniɣ, voilà, ttḥadaret iman-nwen, xaṭer ad tezmrem ad d-theḍrem, mais allen-nwen ur d-qqarent ara la même chose, fin fi d-iqqar uqemmuc-nwen. Xaṭer les regards tikwal d wina akk i d-iqqaren ṣṣeḥ, d tamuɣli n lɛebd. Ad wen-d-inin ṣṣeḥ-nni-ines. Irf aṭas, aṭas akk widak akk i yi-tabaɛen di tazwara, alami d ass-agina. Wa d-iniɣ akk i yisemmamen, isemmumen, am wigad n taddart-iw, lɛibad n taddart-iw, ad t-id-iniɣ ɛinani mačči s tuffra. Widak i yebɣan akk ad iyi-rẓen, soit ay d-kkan s la famille-inu, soit s twacult-iw, soit widak i d ay d-yuran les messages ifuḥen. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, hasta luego. Qqimet dinna deg les bars-nni, mazal-iken ad tessem. Amek, tufam tilawin neɣ mazal? Amek, xemnawent lekwaɣeḍ neɣ mazal? Amek, mazal-iken toujours deg les discours-nni? Teẓram akk d acu i iḍerrun deg taddart? Amek? Yella wejdid deg taddart neɣ ulac? Llan lɛibad ad tcemtem tura, neɣ tiyessit n medden tcemtem neɣ ulac? Fukken fell-awen lehdur. Ẓret belli kif akken i theddrem akken ɣef yessit n medden, tisetmatin-nwen neɣ même tilawin-nwen, ttawin-tent-id yergazen nniḍen deg iqemmac-nsen, deg lqahwi neɣ deg les bars nniḍen. Yak, win iɛeddan ak-yini lukan d weltma ad as-xemmeɣ akka, lukan d weltma ad as-xemmeɣ akka, aṭṭar! Ṭar, ṭar, ṭar. Tessnem kan ad tettṭerṭurem. Ha-t-a wen-t-id-iniɣ. Donc, ad awen-d-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda. Ha-t-ah, llan daɣen akk i d-warraw n taddart-inu i d iyi-encouragin deg wussan imezwura. Am wa d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. Cfiɣ fell-asen, cfiɣ uqcic n Ilulen, cfiɣ mmi-s n Musa Telwad daɣen akk i d-yuznen un message bla wigad nniḍen, bla wigad nniḍen. Mais c'était parmi les premières personnes i d-yuran les messages. Tanemmirt aṭas, aṭas. Atan cfiɣ fell-awen, ur ken-ttuɣ ara. Et ad d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas akk i lɛibad akk i d-yuran les messages yelhan, les commentaires yelhan. Am akken teẓram, xaṭer nekk d ma tini ussan imenza sur les réseaux sociaux, d annect-agina ara k-d-ixemmen abrid-ik. Soit tkemmleḍ, soit tḥebseḍ, soit teffɣeḍ akka, neɣ ad txemmeḍ akka, neɣ ad tkemmleḍ abrid-ik tout droit. Donc, kunwi ma tellam daɣen akka sur les réseaux sociaux, neɣ tebɣam ad txemmem une chaîne, neɣ tebɣam ad txemmem, je sais pas, nekkini, ayen tebɣam. Soit même di ddunit-nwen n kul ass, abrid-nwen ur tteffɣet akka, ur tteffɣet akka. Ni gauche droite, akken qqaren akken, kemmlet abrid-nwen tout droit. Rebbi ad d-yeldi fell-awen tiwwura. Ma tufam tawwurt teɣleq, sṭebṭbewt, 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 alamma yeldi-yawen-d tawwurt Sidi Rebbi, ad tkemmlem abrid-nwen. Ur sellet i yiwen. Ma tslam-asen, ad kecmen sya, ad ffɣen sya, i wakken ad d-ifinim daɣen akka d lɛibad i ken-iḥemmlen, d lɛibad i tt-ittlaɛben ḥemmlen-ken, i d lɛibad i ken-ikerhen iban. Je préfère lɛebd i yi-ikerhen iban, wala win i tt-ittlaɛben akken iḥemmel-iyi, mi netta d lekdeb. Netta d l'hypocrite ameqqraḥan. Donc, ad ssawaḍeɣ sslam-iw d ameqqraḥan akk i lɛibad i yi-ḥemmlen, i d iyi-encouragin si tazwara. Et ad awen-d-iniɣ, voilà, tanemmirt u tanemmirt u tanemmirt. Ad awen-tt-id-iniɣ bla leḥsab, ki qqaren akken, trois points. Et à la prochaine, ncallah, ar tikkelt nniḍen, ma yekteb Sidi Rebbi s la vidéo nniḍen. Ad awen-d-iniɣ, ma teɛǧeb-awen la vidéo n wass-agina, xemmet-as Aḥemmel, ǧǧet-d a commentaire abaḥan, u ma teɛǧeb-awen mliḥ mliḥ zuzrewt-tt, ur tettut ara daɣen ad tabonnim à la chaîne inu YouTube, a wen-tt-id-serseɣ dagina, widak daɣen, xaṭer ad tt-id-serseɣ daɣen di YouTube tagina. Ruḥet-d daɣen à la chaîne inu Facebook. Wa tabonnim à la chaîne inu, ad awen-d-iniɣ azul, merḥba yes-wen. Akk les chaînes-agina-inu. Donc, ad awen-d-iniɣ ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna n lxir. Ḥemmleɣ-ken akk a Leqbayel anda ma tellam.